Jak przechitrzëc lësa? Przechôdô lës wedle kùlë w nôdzeji, że ùdô mù sã wezdrzec smaczną ribkã. Jaż tu òd razu widzy, że z wòdë wëlôżô jaczés pòkraczné stwòrzenié. Całi òpancerzony, wąsati a wielonożny. Le òn ò tim nie wiedzôł, że òno sã zwie rek, bò jesz taczégò cos nigdë w żëcym nie spòtkôł. Rek béł stôri, rozwôżny, a lës jesz młodi jak lepasy. Temù téż zaczął gò wërąpiac, że łazy tak pòmale, a jesz do tegò wiedno dowslôdë. Ale rek z lësowégò wësmiéwaniô so nick nie robił. Widząc, że ten mù z drodżi zeńc nie chce, zagôdôł le bùsznika: Nie smiéj sã z mòjégò chòdzeniô, bò jô jem tak i tak flinkniészi òd ce. Lës sã le głupie rozesmiôł a rzecze: Ne tej chcemë sã wiatowac. Chtëren z nas rëchli dobiegnie do karczmë, co tam na grzëpie stoji? Czej të wëgrajesz, tej jô cë stôwiajã wiôldżi statk piwa, ale czej jô wëgrajã, tej mùszisz gò mie fùndnąc. Rekòwi ta ùdba sã baro ùwidzała i zarô le wëcygnął to, co miôł zamiast rãczi. A lës mù pòdôł swòjã pôtã. Ale jak òna trafia w te klészcze rekòwé, mòcno tegò pòżałowôł, a baro głosno przë tim zawrzeszczôł. A widzysz të, chtëren òd nas dwaj je mòcniészi w nogach? Zasmiôł sã rek, a tej zarô sã ùstawilë do bieganiô. Rek z gracją pòzwòlił lësowi, doch jakò përznã słabszémù, ùstąpic sã przed sobą, a sóm sã sôdł slôdë za lësa. Jeden, dwa, trzë! Òdrechòwelë razã, a czej òba dwaj zawrzeszczelë: Hop! Tej rek sã chùtkò złapił lësowégò pùszëstégò ògòna, tak że òn rôz tegò nie zmerkôł. Nëkôł terô lës kùli mòcë w pôtach prost na tã karczmã, ani rôz sã nie òbezdrzôł dowslôdë, a nie widząc ze stronë swòjégò procëmnika, zatrzimôł sã dopiérze przed dwiérzama. Terô raptã sã òbrócył, zdrząc, dzeż bë sã pòdzôł ten ùszczëplëwi nieznóny z ti kùlë. Na ten prask rek le prawie żdôł. Pùscył czitã, a bãdąc ju w samëch drzwiach karczmë, zrobił jesz pôrã szrëtów, a ju sedzôł na drzewiany ławie przë karczemnym stole. Nie dô sã rôz òpisac, co òdczuł żdżący wcyg na gankù lës, czej z jizbë doszedł gò spòkójny głos reka: A przëbiegł të le terô dopiérze, lëse? Jô tu żdżã za tobą ju całi sztót, a piwò jô nawet sfòrtowôł zamówic na twój rechùnk, bò ten zawiatënk to môsz gwësno przegróny. Pòkònóny bùszny lës tegò nigdë nie mógł zrozmiec, jakòż to sã mògło stac, że tak béł straszlëwie przegróny, a doznôł tak wiôldżi sromòtë. Na wszelejaczi wëpôdk do kùńca żëcégò z daleka òmijôł òdnąd wszëtczé kùle, stawë, plëtë a sadzawczi. Z nikògò sã ju nigdë nie wëszczérzôł, a z żódnym żëwim stwòrzenim sã nigdë wicy nie wiatowôł.